ई अड्डा नू बरचका होरमारिन एन एंग्है तरती जय धरम नन्दन। इन्ना विश्व आदिवासी दिवस गही उपलक्ष्य नू गोलबंद मंजकादत ई नम्है अमर शहीद वीर बुधु भगत गही स्थल नू। और इसके के और नमागे प्रण होना रई कि इन्ना एकासे नम्है सांस्कृतिक बछरो, धर्म बछरो, समाज बछरो, एकासे नम्है ख़द्दर पढ़ोर लिखोर और आगे बढ़ोर। पद्दा एकासे विकास मनो, समाज एकासे विकास मनो, ये सब चीजें में प्रण है कि काना रई और काम नन्ना रई। इन्ना बहुत ही महत्वपूर्ण उल्ला। और एन्देर उल्ला दिम, इदी गही पहिले चर्चा तो नंजकर थे। एन्देर उल्ला हिके इन्ना? विश्व स्थापना आदिवासी दिवस। और एन्ने उल्ला नू और एन्ने जगह नू एक बहुत बड़ा नम्है धरोहर, नम्है शहीद वीर बुधु भगतस गही इसे पावन धरती नू, जगह नू एकत्रित मंजका रअदत। होरमर ती पहिले तो एन दादागारिन धन्यवाद तो मा चिन्हालन बहुत बढ़िया से, लेकिन बरआ की इसन इन्ना गही विशेष उल्ला नू और कत्थन तेंगा गे बरचर, तो विशेषकर उपस्थित रअनर। और इसी तरह से एरा लगदन कि अगल बगल ता, जिस तरह से बहुत भीड़ भाड़ मल्ला नन्ना, ई कार्यक्रमन तो और बृहत रूप नन्ना रहचा, लेकिन छोटे ही सही, लेकिन करीब करीब जे भी क्षेत्र की मानिंद आदमी रअनर चार छौ गो, होरमर उपस्थित रअदर और विशेषकर नम्है महिला दीदीगर उपस्थित रअदर, होरमारिन जय धरम। तो जैसन कि बात मना लगी कि इन्ना हिके राष्ट्रीय आदिवासी दिवस। इदिन संजोग बआ कि दुर्भाग्य बआ कि आज हमको आदिवासी दिवस का मनाने के लिए हमको एक, कितना तारीख है? 9 तारीख। 9 अगस्त को हम आदिवासी दिवस मनाने का हमारा, मने, शुरू किया गया। हम आदिवासी हैं और आदिवासी हम बोलते हैं कि हम आदिकाल से, जब से इस सृष्टि का, इस संसार का, इस ब्रह्मांड का जब रचना हुआ, उसी समय से जब मानव जाति का सृजन हुआ, तो कौन था? आदिवासी था। आदिवासी। ये बातें बोलते हैं और ये बातें हम जानते हैं, लेकिन दुर्भाग्य रई कि नाम आदिवासी हिकदत, नम्है ताकतन नाम बल्ला लगदत, और एन्देर नना लगदत कि प्रचार नना लगदत कि आदिवासी दिवस है, आदिवासी दिवस है। हाँ, तो बअना गही मतलब ईद रई कि नम्है बीच नू कुछ कमजोरी मंजा, चाहे शैक्षणिक रूप नू, चाहे तो सामाजिक रूप नू, थोड़ा सा नम्है कड़ी टुटरा। और इन्ना जरूरत पड़रआ लगी, एन्ने बैठा के बड़े भाई गुट्ठी बरआ की, एन्ने प्रचार नन्ना पड़रआ लगी कि आप हम आदिवासी हैं, आप आदिवासी भाई बहन हैं, हम आदिवासी का क्या ताकत है, उसको जानिए, एन्ने बआ की तेंगना गही जरूरत मना लगी। तो चलिए, बहुत खुशी की बात रई, हुरमी ठीक मनो, इस तरह से नम्है लाइन नू रअनर, निर्देशन नना रास्ता एदउ आलर रअनर, तो नमा ईर गे कंधा नू कंधा मिला के एकासे ननो, पद्दा नू नम्है विकास एकासे मनो, डेवलप एकासे मनो, ख़द्द ख़र्रर एकासे आगे शैक्षणिक रूप नू, सामाजिक रूप नू एकासे बढ़रओ, ये सब चर्चा पद्दा पद्दा नू मनना चाहिए, जे पहिले मना लगिया, हमारा पूर्वज लोग करता था। आज हम लोग बीच में टूट गए। और हम बोलते हैं कि हम बहुत अच्छा सिस्टम था, सब कुछ में हमारा पूर्वज का बढ़िया था, लेकिन बीच में कड़ी टूटा है, इसमें दो मत का कोई बात नहीं। आ कड़ी, उस कड़ी को आज हमको जोड़ने की जरूरत है, जागना गही जरूरत रई। और इसीलिए इन्ना ये 9 अगस्त गही उल्लन राष्ट्रीय आदिवासी दिवस के रूप में पूरे देश भर नहीं, देश ती बाहरी भी मनाबआ लगनर। और नाम भी इन्ना इसन उत्सुक रअदत और चान्हो नू भी कार्यक्रम चालू मन्ने रई। एन संक्षिप्त बात नू कि एन इतने बओन, आग्रह रई होरमर ती, भाई ती, बहन ती, कि होरमर अपन अपन परिवार, अपन पद्दन, अपन टोलन, और इदी के साथ से धीरे-धीरे अपन बढ़रोत अपन पंचायत नू, ब्लॉक नू, और पूरे रांची जिला, पूरे देश नू नाम मजबूत मनोत, आदिवासी मजबूत मनोत, और एक दिन जब ये होरमत मजबूत मनोत, तो नमन विकास मनना ती ने हूँ पुल्लोर रोका। इदी चंद बातें के, कम बात नू उठते हुए, होरमारिन पुनः जय धरम। तो अक्कुन ज्यादा समय मा होओन, चूँकि अतरा प्रोग्राम मंजा केरा, जे मुलमन ती बरचका एंग्है संगे, चितरंजनस संगे दू गो भाई बरचका रअनर, आर भी तंगआ परिचय चिओर, और समय रई होले सभा नू एन बओन। बिरसा दा, नीन जो आगे दू बात बोई ची, ओकर बाद खत्म हो जाए, तो बढ़िया। तो इसन जितना बरचका रअदर, ए बाबा, ए बहना, होरमारिन जय धरम। जय धरम। इन्ना नमागे बहुत खुशी की बात लग्गा रई, खुशी की अड्डा नू बरआ ती, वीर बुधु भगतस गही जन्मस्थान नू बरआ ती, एंगा बरआ गे मौका ख़खरा, इनके लिए मैंने बहुत बहुत धन्यवाद दी। इन्ना नम्है विश्व आदिवासी दिवस मनाना गही कारण रई, नम्है पूरा विश्व आदिवासी गही जो रीति रिवाज रई, कल्चर रई, और आर गही विकास मल मना लगी। अदिन आखर में तरह की व्यवस्था अंतर्राष्ट्रीय स्तर नू, राष्ट्रीय संघ नू, ये सब पास नंजका रअनर। अन्ने लेखा तंगआ लगी, शायद नम्है रहन सहन, आर रहन सहन नू कुछ बदलाव मल मना लगी, चाहे आर्थिक विकास नू, या शिक्षा विकास नू, या धर्म कर्म विकास नू, तभी सरकार या संयुक्त राष्ट्र नू बात बरआ ती पूरा विश्व आदिवासीरिन एन ओन्टा रूप नू एकासे जोड़आ ती, एकासे ओन्टा रूप नू आरिन कमओन और आर हक और अधिकार नू लाखोर धर्म करम परंपरा गुट्ठी लेके तमाम चीज इस तरह मना रई। शायद एंगा आदिवासी दिवस के रूप नू मनबआ गे